Etu yate without permission ahi kena chokom paise koile toh moikhan bi company khan bi risk lobole nohoi, etu aro niju la he loss hoi jai, etu aro. Viewers khan, important video banabo aro awareness video ekta hoi jabo. Not only etu jaga ekla nohoi, sob dunia te, whole India ke etu laga kam bishi chuli kena ase. Toh ete Hamara Grid koina etia Yanu village te ekta solar install kurina etia phone etia kam success hoi kena ase. Etu laga opor te kinaka chuli ase aro etu kot jaga te ase aro etu laga jaga te kinaka use kuribo aro etu solar tu kinaka maintenance kuribo, etu apni khan ke sob etu janai dibo. Etu laga capacity 30.2 kilowatt etu power ase, besi power ase. Toh etu laga power thaka aro etu nisina laga kam jaga te manu bi kinaka thakibo aro apni khan ke etu bhal para etu janai dibo karne bhabna kuri ase. Video ke skip nokoribi aro etu la video ke bhal para sabi aro etu piche te apni khan tu kinaka laga situation te thakibo etu jani jabo. Toh video ke skip nokori kena apni bhal para huni jabi koina etu first introduction etu janai di ase. Etu solar kun bosti te ase koile etu Yanu bosti ase. Yanu bosti te 300 plus household thaka opor te etu solar di kena ase. Hamara Grid laga tai solar installation karne tai thaki ase. Tai laga naam ekdam bhal naam ase. Tai la Nok-e ase. Aru tai tu Tangnyu bosti laga manu ase. Toh tai para hi yate pura risk loi kena tai kam kuri ase. Tai logot olop interview kuri sabo. Etu laga solar tu kiman watt ase aru etu kiman piece nisina lagabole parise. Acha, first of all, thank you, brother, the opportunity dia karne. Toh yate Yanu bosti te toh 150 household karne man bona la ase. 150 household karne toh etu la capacity ana la ase. Aru yate solar plate toh 56 ase. 56. Etu toh aru etia man plant capacity toh 30.2 kilowatt na etu la plant capacity ase. Okay, 30.2. 30.2 kilowatt. Kilowatt per hour na etu la capacity ase. Aru etia moikhan toh installation etia jai ase, jai na toh etia toh khotom hobole time hoi jaise. Etia toh light bi ghor ghor te etia toh chalu kuribole shuru hoi jai ase. Thik ase. Aru etu laga jaga te danger ase koina bishi manu para najani thakibo. Solar ke bi light ase koina najane na. Toh etu laga jaga opor te bacha khan bi bishi ahibo aru etu yenmok khan na. Etu ki ki gahori aru kuta khan bi ahe. Aru najana khan ene illiterate bacha khan bishi ahi kena tai khan dhemali kura time te ete jokom pabole chance ase na nai aru etu laga opor te apni olop kotha koi dile bhal. Acha. Etu toh bishi bhal question ase etu toh. Etu toh moikhan sob jani bole, sob para jani bole la toh etu jurisdiction te moikhan bi paradak fencing khan ki ki khan etu manu khan ke moikhan para awareness dibole la signboard khan hobi, fencing hobi etu lagai dibo. Aru etu opor te bi etu bosti la public hobi aru manu ene alag strange manu hobi, tahan bi hushiar kuribo lage. Etu tu yate wire dikha sai sai nohoile etu solar panel dikha sai sai yate tu etu power house ase koina janibo lage. Yate la power tu, voltage tu 240 plus la voltage la ase etu moikhan la kiba electric current tu na. Etu hoba tu bishi takat ase man bacha khan chokom pai dibo nohoile manu khan kun hoile moikhan najani kena etu la electric la knowledge nathaka khan ahise koile toh ki jane tahan pra etu jaga toh thurile bhal hobo, etu jaga toh nathurile bhal hobo, etu najana khan ahise koile toh chokom pabole ekdum high chance ase. Etu pra toh yate toh ahile bi with permission ahibo, aro khushi khushi dikha dikha saman ke thuribole la kam nai. Moikhan eku eni sabole ahibo lage. Etu toh yate without permission ahi kena chokom paise koile toh moikhan bi company khan bi risk lobole nohoi, etu aro niju la he loss hoi jai, etu aro toh public khan bi hushiar hobo lage. Thik ase. Aro etu etia still yate lagai kena ase, cameraman apni ekta dikhai dibi toh. Etu jaga te light tu ase na? By chance yate bitor te hath thurise koile toh light tu ase na nai? Hoi, etia toh moikhan etu plastic cover kuri na ase. Etu ke AJB box koi, array junction box na. Etu pura etu panel pra collect kuri na power toh yate anibo. Solar laga Hoi, hoi. Collect kura laga yate ase na? Hoi, yate pra etu, aro tate inverter ke, yate pra loi jabo, inverter ke. Okay. Aro yate pra, Okay, still etu bitor te kotha yate touch kurise koile toh light tu yate pabo na nai, hath pra touch kurise koile? Hoi, bitor te etu khuli na na, yate hath gusai koile toh current toh pabole sure ase. Yate etu dangor dangor dikhi ase na, etu negative positive na. Etu current tu pabole. Aru etu outside te loha khan ase, etu touch kuri tu light tu nai na? Etia tak toh man pra kam kura, kam kuri na jai hisab te toh, etia tak toh yate toh current toh leakage nai. Thik hai. Hoile bi in future man kobo na pare. Okay, piche te wire leak kuri ana tu yate hobo pare na? Etu khan na hole karne man bi every month, monthly man maintenance thaki. Etu every 15 to 20 majot te na, man plan maintenance thaki. Etu man kot kot jaga te eku defect ase na nai, leakage ase na nai koina tu man, yate maintenance thakibo aru man sob sai dibo. Thik ase, etu jaga te, tinta jaga te lagai kena ase. Apni khan ke kobole mon hoile, etu nisina laga jaga te apni khan hushiar kuribi. Kile koile apni ahi kena jokhom pabo, apni la bacha ke bi, bhai bhoni khan ke bi, na jana khan ke bhal pra etu ama baba khan pra, apni khan pra sikai dibi. Not only etu Yandu bosti, sob jaga te etia dunia te etu laga solar laga light tu pathai ase, aru banai ase, still etia banai dia la bi ase, na banai kena bi ase. To etu jaga te ahi kena ama khan khushi khushi touch kuribo, jokhom pabo, nijo laga bacha jokhom paise koina, aru etu ki ki ena badnam kuri kena, aru saman bia kurile bi nohobo. To jokhom pa age te, accident hua age te ama khan pra hi cares kuribo lagibo aru jani thakibo lagibo koina apni khan ke etu janai di ase. Acha, aru etu moikhan la company khan bi olop highlight di dibo, hints di dibo, moikhan company tu ki la ase aru ki kuri ase koina, aru kot jaga te ki kuri ase koina. Etu since 2020 or 2019 pra shuru hoi ja la ase. Aru etu tu etia Konyak area te, Mon district te etia more than 20 plus villages te etu moikhan la company tu ena chalu hoi jai na ase. Aru etu moikhan company bhal hua advantage ki ase koile tu, etia 24 into 7 bosti ke electric moikhan ena supply thakibo, current. Aru tate voltage bi high voltage di moikhan, aru public karne ekdam bhal opportunity bi ase etu. Etu chutu mutu nijo para saman etu bosti ke hobi, kot te hobi, etu with the help of this electric, solar electric pra moikhan business shuru kuribo pare, moikhan etu light pra ki kuribo pare, etu nijo pra para la saman khan thakile. Aru etu etia kowa nisina bosti ke, kunuba bosti toh etu remote area hoina aru town pra ekdam dur hoina thaka khan ke toh moikhan ke electric pabole bishi dukh ase, supply pabole bishi dukh ase. Etu jungle jungle par kurina ja howa pra par te light wire bhangi na ja, electric la wire bhangise koile, post bhangise koile, toh hapta mahina etu repair kuribole rui jai. Hoile bi moikhan la etu solar toh Hamara Grid Private Limited, moikhan la company toh etu ekta bosti ke, within the bosti, village area ke moikhan install kuri. Koina toh etu village area ke moikhan toh 24 into 7 etu electric dibole etu moikhan la, etu moikhan la target tu etu thaki na ena la, etu kam tu ena shuru hoi ja la ase. Aru etu company la headquarter tu Kolkata la ase. Aru bitor te jai kena apni khan ke olop dikhai di ase. Thik ase, etu solar, first te etu solar connection ase, etu pra ja laga aru bitor te inverter aru battery khan ke ja laga connection thakibo. Acha, etu tu DG ase, generator. Aru etu tu ene backup karne, by chance karne. Etia mosam bia hoi kena, din bia hoi kena, hapta mahina hoi jai na, etu solar plate pra etu battery charge kuri na pari na, battery low hoi jaise koile tu, etu inverter, etu generator bajai kena, backup di kena battery charge kuribo paribo. Aru battery pra etu aru inverter ke convert kurina, AC karne kurina bosti ke ena supply di. Okay, direct etu tu automatic system ase na, low hoi jaise ko tai nije etu automatic etu on hoi jabo koise na? Etu tu etia koa nishina etu auto te set kurina ase etu. Aru etia by chance moikhan khumai jaile bi, yate operator hobi, kun hoile bi khumai ja piche te, midnight te battery khotom hoi jai na, etu supply, etu power bon hole la ase hoile tu auto te automatically etu start hoi jabo. Tai pra etu battery ke enaka supply dibo. Okay guys, etu connection tu enaka jaise, aru solar la connection ase, aru etu generator la connection tu niche te jaise, aru inside te jai sabo, etu machine laga inside ase, aru solar aru etu la tu first tu connection tu kot te jai? Etu moikhan ke etu PV pra, etu panel pra, solar plate pra direct inverter ke ahibo. Inverter, which one inverter? Inverter etu ase. Okay. Etu inverter ase, yate ahibo. Yate aha pra, yate convert kurina aru battery ke storage kuribole battery ke pathai dibo. Aru battery pra etu aru wapas ani kena etu yate anibo. Aru yate ani kena tu yate etu energy meter ase. Aru energy meter ke pura yate DC para AC karne convert kuribo inverter ke. Hoina tu yate supply di na tu bosti ke divide tu etia. Acha, etu inverter para hi aru battery ke connection jaise. Aru battery la connection tu aru yate hi jaise na? Battery pra bi yate ahi jabo. Okay, okay. Aru battery para hi yate ahi jai kena, aru etu para hi transformer ke bi transfer kora etu para jai na? Hoi, hoi, etu man etu para etu bosti ke etu para supply de. Okay. Aru ek din te सिस्टम तो इन्वर्टर में ही लगा रहता है। और एक्सक्यूज मी, इसमें बैटरी कितना AH होगा? सब टोटल आपको पता नहीं? नहीं। 2000 AH। 2000? AH। 2000 AH। और आप तो कहाँ गए? आप कहाँ गए? एड्रेस? मैं प्रॉपर भुवनेश्वर से। कौन सा स्टेट? उड़ीसा। उड़ीसा के स्टेट है ना? Okay, viewers khan, etu apni khan bhal para sai lobi. Etu laga pitor ase de. Etu jor ase. Etu laga jaga te jai kena without permission, etu laga solar area ke apni ahibole bi kam nai. Apni ke eku kam nai. To yate ahi kena touch kuribo, wire leak kuri na pabo. Etu light wiring leak kuri na aru yate light ahi jaise koile apni life jabole bisi danger ase. Aru ekdam biya halat te ase. To apni ke sida sidi koise, ahibole bi kam nai, aha bi na ahibi. Aru age la ekta bura para koa tu, bosti laga sob tu tai light te sabo. Nije bosti laga ase. Aru tai para ki system te recharge kuri ase, olop tai para kotha koa moikhan huni jabo. Ki system te kinaka recharge kuri ase, prepaid na postpaid, nohoile bi aru etu system tu kinaka ase, apni ekbar bi use kurise pare. To etia notun notun ase tai, hoile bi aste aste, day by day, year by year koina aste tai bi improve hoi jabo. Etia kinaka system te start kora tu apni ke kinaka lagi ase? Etia tak tu, mane etu solar system tu hoile etia tak tu sob khatam hua nai etia tak na. Aha. Bosti ke tu sob tu distribute kuri ase etia tak. Hoile bi olop olop ase khatam nohoi kena. Khali etia tak tu recharge nohoi kena, etia tak tu activate kuri na berai ase etia tak. Activate to kuri na jai ase, aru etu prepaid system na postpaid? Prepaid ase. Okay, etu tu prepaid na? Prepaid ase aru, Video ke sai kena confuse ase. That means tai video ke ahibole confuse hua karne olop kotha kobole napara, nervous hua laga ase. Tai para kinaka system te jai ase koile tu prepaid system te jai ase. Etia prepaid system te ja tu poisa khatam hoise koile light tai nije off hoi jabo. Aru poisa kitia thalibo, light tu ahi jabo. To apni khan viewers khan, apni khan la comments olop kuribi. Prepaid bhal ase na postpaid bhal ase apni khan ke? To poisa nathalile bi light tu ahi thakibo. Ahi thaka piche te poisa moikhan di thake na, etu ko postpaid mate. Prepaid tu poisa thalibo, light ahibo, aru poisa khatam hoi jaile aru jai jai. Poila etu top up thala na, etu la system ase. To solar light bi enaka ja laga, tai etia bosti te, tai para risk loi kena jabo koa la, etu bi huni ase. Okay, apni yate, apni para sai ase solar ke. To etu jaga tu kinaka ase? Aru apni viewers khan opor te eku kobole ase? Sai ase, nohoi sabole ase. To etia tak eku kobole nai. So viewers, video imane end off kuri ase. Not only Yanu bosti, sob bosti te etu light dibo karne etia ready kuri ase. Konoba apni la bosti te etu la solar light lobole mon ase koile tu, apni la bosti te lagise koile tu comments kuribi. Hamara great company, dangor manu khan logote officer khan ke link banai dibo. Aru tai khan ke koi kena apni khan la bosti te pathabo karne tai khan bi ready ase. To council para take up kuribi, nohoile bi jana khan, dangor manu khan para take up kuri na lobo pare koa etu apni khan ke etu bi janai di ase. Video, important video enaka banai kena thakibo. Please notun channel pa khan subscribe kuri dibi, like, share kuribi koina etu bi janai di ase. See you next video. Goodbye.